C'èsteût l' nut' di Noyé, li mame féve dès boûkètes. Èt tos lès p'tits-èfants rassonlés d'vant l' feû, rin qu'a houmer l'odeûr qui montéve dèl pêlète, si sintît l'êwe al boke èt s' ralètchît lès deûts. Qwand on costé dèl påsse èsteût djusse a l'îdèye, li mame prindéve li pêle, èl hoyéve on p'tit pô, èt houp, li boûkète féve ine dimèye èt d'vins l' mitan dèl pêle ritouméve cou-z-å hôt. Lèyîz-m' on pô sayî, brèya li p'tite Madjène. Dji wadje dèl ritoûrner d'adreût dè prumî côp. Vos-alez vèyî, mame. Èt vola nosse glawène qui prind l' pêle a deûs mins, qui s'abahe on p'tit pô, èt rouf, di totes sès fwèces èle èvole li boûkète. Èle l'èvola si bin qu'èle n'a måy ritoumé. On qwèra tos costés, so l'årmå, podrî l' pwète, on n' ritrova måy rin. Wice aveût-èle passé ? Tot l' monde s'èl dimandéve, èt lès k'méres dè vinåve si racontît tot bas, al nut', åtoû dè feû, qui c'èsteût sûr li diâle qu'èsteût catchî d'zos l' tåve èt qui l'aveût magnî sins fé ni eune ni deûs. L'iviér passa. L'osté ramina lès vèrdeûres èt lès fièsses dè porotche ås djoyeûs cråmignons. Tot l' monde aveût dèdja roûvî ciste avinteûre, qwand li mére d'a Madjène fa r'blanki sès plafonds. Vola don l' bwègne Colas, blankiheû sins parèy, qu'arive avou sès breûsses, sès håles èt sès sèyês. I k'minça dè bodjî lès p'titès bardah'rèyes qu'èstît avå l' manèdje. I wèsta tos lès tåvlês qui pindît so lès meûrs. Pwis, montant so s' halète, i d'pinda l' grand mureû qui hågnîve so l' djîvå. Èt c'èst podrî l' mureû qu'on r'trova nosse boûkète qu'èsteût la d'pôy sî meûs, co pus deûre qu'on vî clå, neûre come on cou d' tchapê, reûde èco pus qu'ine bèye, frisêye come ine vèye catche, èt d'zeûr di tot çoula, tote coviète di strons d' mohe, èt télemint tchamossêye qu'èle aveût dès poyèdjes co pés qu'in-angora.